Wawakuna, alli chishi. Imanallata kapankichik? Sumak pacha, sumak pacha, kunan pachapi, kunan chishipi, kutinlla yachakuyta kallaripanchi, kikinkunawan, shinapash kaypimi kapanchi, asha asha ñukanchik shimita yachakushpa, riksishpa katinkapa. Kunanpika, kallarinkapa, ñukanchika asha ashami riksishpa katikrinchi, imatami ñukanchik kawsaypika, llaktakunapi, wasikunapi charinchi, nachu? Shinapash manara chayman chayashpallata, kunanka kay fangaguta apamurkani, nachu? Kaypash fangami kan. Shinapash pachata willak fanga kan, nachu? Nichi? Pachata willak fanga. Kay pachata willak fangatami churakrinchi shuk kuskagupi, kayman churakrinchi, nachu? Rikunkichi, kikinkuna rikuchun, kaypi churakripanchi. Asha ashami ñukanchika imata kashpapash riksishpa katikrinchi. Chaymantami kaypipash churakripani, rikunkichi, nachu? Rikurijunchu chaypi? Rikurin. Shinapash, ñukanchika kaypika ima punllata kanchi chaytami riksigrinchi, nachu? Ashaguta kay pachapi mushuk yachaygu shinami kan, shinapash, kunanka kankunata tapuchisha, kunan punllaka mashnata apanchik? Mashnata apanchik? Mashna? Nichi, nichi? Ña, kaypi kanchi kunan punllaka, kaypi. 7 yupaypi, nachu? 7 yupaypi kanchi. Shinapash, hawamanka ima punlla nijun? Nipaychi? Chaska. Chaska punlla, nichi, chaska punlla. Chaska punlla. Ña, 7manta chaska punllaman yalinchi, nachu? 7 chaska punlla, nichi? 7 chaska punlla. Kunanka chaska punllami kanchi, nachu? Shinallata panchi killa. Panchi killa nipaychi? Panchi killa. Ña, kay killaka panchi killa kan. Nachu mishu shimipika febrero ninchi? Kichwapika panchi killa kan. Ari? Panchi killa nichi? Panchi killa. Ima killata kanchik? Panchi killa. Nichi, nichi, ama manllashpa. Panchi killa. Ña. Shinashpa kay wataka imashnata nina kan? 2000, nichi? 2000. 20 wata. 20 wata. Kunanka tukuyta. 2020 wata. Ari, sumak pacha kan. Ñukanchika pachata killkaytapash yachajuna kanchi. Rikunkichi, rikuytara nachu? Kayman rikumunkichi. Kaypi churasha, pacha, pachapika ñukanchika mashnata karkanchi, mashnata aparkanchi? 7. 7. Kaypi churasha. 7. Ima punllata karkanchi? Chaska punlla. Ima punlla? Chaska punlla. Chaska punlla, nichilla. Chaska punlla. Ari. Chaska punlla. Ima killata kanchi? Ima killa? Panchi killa. Nichi, nichi. Panchi killa. Ari, panchi killa. Kaypi churashun. Panchi killa. Ima watata kanchi? 2020 wata. Ari, shina rimana kanchi. 2020 wata, kaykupi watata na paktawan, nachu? Shina churasha. Shinaka, tukuylla killka katishun kaymantapacha. Pachataka ña yachanchi imashnami ninchi, nachu? Tukuylla, kaypi. 7. Mana uyani. 7 chaska punlla, panchi killa, 2020 wata. Kutin, kutin, kaykupi ashakuta pantankichi, nachu? Kutin. 7 chaska punlla, panchi killa, 2000, 20 wata. Sumak pacha. Chaytaka tukuy punlla churajunalla kanchi, nachu? Ama kunkankichi, kunanka ima punlla kanchi? Ima punlla kanchi? Chaska. Chaska punlla. Ama kunkankichi, chaska punllapi kanajunchi, ña tukurijun. Shinapash, kay shukka ña yalirka, nachu? Shuk punllaka yalirka, ishkay punllapash yalirka, kimsa punllapash yalirka, chuskupash yalirka, pichapash yalirka, suktapash yalirka. Kunanka kanchispi kanchi, nachu? Shina katijunkallami punllakunaka. Shinapash, ñukanchika ña chayta riksishpa, asha ashami tukuy punllami rikujuna kanchi. Ari? Shina kashpaka, ñukanchika kunanka ashakuta yachajugrinchi, ñukanchika kawsaypi tullpukunata riksinata yachajugrinchi. Kunan punllaka tullpukuna ninchi, nachu? Rikunkichi kaypi. Tullpu, tullpukuna, ña? Tullpukunata riksigrinchi, nachu? Shinapash shuk tullpukutalla riksigrinchi, ashtaka tullpumi tiyan, nachu? Shinapash ñukanchika shuk tullpukutalla riksigrinchi. Kaypi apamushkani. Ima shuti karka? Amuysa. Amuysa. Amuysaka ima tullputa kan? Ima? Ari, nichi? Ruka. Na ruka. Puka. Nichi? Puka. Puka. Kay amuysaka puka kan, nachu? Shinallata kay fangaka ima tullputa kan? Puka. Puka. Ari. Kay tiyarinaka ima tullputa kan? Puka. Ha? Puka. Puka. Kishpichiway. Ashli wawa, shayari. Kikinkunata tapusha. Kay walkaka ima tullputa kan? Puka. Puka. Sumak wawa, tiyaripay. Sumak wawa, hatari. Kay kushmaka ima tullputa kan? Puka. Puka, ari. Shinami tukuylla charin imata kashpapash pukata, nachu? Shinaka asha asha puka tullputa riksigrinchi. Ashtawan rikuy kaypipash. Ima tullputa kan? Puka. Puka. Amuysagullata kan, nachu? Rikuy. Pukallata. Shinallata, kay killkanata, ima tullputa kan? Puka. Puka. Shinaka, puka nishpa, kaypika, pukata riksinajunchi, nachu? Puka tullputa, puka tullpukunata riksinajunchi. Ari, kikinkunapa wasipi puka tullpuwan imatapash charinkichi? Ari. Ña, tapuchigrini kikinta. Imatata pukawan charinki? Rimaylla, rimaylla. Yuyari, yuyarichi, yuyarichi, imatata pukawan charinkichi? Ña kikinka imata charini ninki? Puka amuysa, nachu? Pita ashtawan charinkichi, imatata charinkichi wasipi? Nichilla, nichilla. Na yuyarinkichi. Imata, imata charinkichi? Pukata, nachu charinkichi wasipi? Imata? Puka fanga, ari, shina fangata, nachu? Puka fangata. Imatata ashtawan charinkichi? Rimaychi, rimaychi. Puka killkana. Puka killkana, ari. Imatata charinkichi ashtawan? Puka tiyarina. Puka tiyarina. Imatata ashtawan charinkichi? Imata? Puka chumpi. Puka chumpi, ari, puka chumpi. Imatata ashtawan pukata charinkichi? Rimaychi, rimaychi, shukkunapash. Puka walka. Puka walka, ari. Imatata ashtawan charinkichi? Nachu yuyarinkichi? Ima shutita kan? Puka maki watana, nichi. Puka maki watana, ari. Puka maki watana. Imatata ashtawan charinkichi? Puka ushuta, ari, puka ushuta. Kaymi ushuta, rikuy. Shinapash kayka na pukachu, nachu? Shina puka ushuta. Imatata ashtawan charinkichi? Imata? Puka wasi, ari. Puka wasita charinchi. Imata ashtawan? Puka piki. Nachu pikita sillupi shina wañuchinkichi? Chaypish pukami kan, nachu? Wañuchikpipash yawar llukshin pukallata. Puka walka, nachu? Imatapash ashtawan shuk pukata charishkankichi wasipi? Imata? Imata? Puka muchiku, ari, wakinkuna puka muchikuta charin. Imata ashtawan? Imata ashtawan? Nichi, nichi. Mana? Puka mango, ari, puka mango. Imata ashtawan? Ña, riksichishpa katikrini, ashtawan shuk pukata charinchirami. Kaykunatara nishun, imashnami karka? Nichi, puka amuysa. Kaypash? Puka amuysa. Kay? Puka killkana. Kay? Puka panka. Puka panka. Kay? Puka tiyarina. Puka tiyarina. Ña, kunanka, ña kutin kayman rikuchishpa katikrini. Kaypi apamurkani pankapi kikinkunaman rikuchinkapa. Imatallami charinchi pukata, nachu? Kaypi rikuchisha. Imatami charikuni, nachu? Puka kutuna. Ima? Puka kutuna. Nipaychi. Puka kutuna. Pita wasipi puka kutunata charinkichi? Rikuy, ashtaka charishkankichi puka kutunata. Ari, ña, puka kutunata, nachu? Shinallata, kaypi churashun shukta. Imata kaypi charini? Puka tullpuna. Puka tullpuna. Kikinkuna wasipi charinkichi? Ari. Makita hawaman churaychi, pita charinkichi? Tukuylla charinkichi, rikuy. Puka tullpuna. Ari. Shukta. Puka wallis muyu. Kutin? Puka wallis muyu. Puka wallis muyu. Puka tiyanmi, nachu? Mikushkankichi? Ari. Mishkichu kan? Ari. Sumak pacha, sumak pacha. Ña, puka wallis muyu. Ama kunkankichichu. Imata kaypi charini? Puka cereza. Kutin? Puka cereza. Ari, riksinkichi kayta? Ari. Mikushkankichi? Ari. Kachiwanchu kan? Mana. Imawanta kan? Mishki. Mishki, nachu? Mishkiwan, nachu? Ña, puka cereza. Shinallata, imata kaypi charini? Puka uchu. Puka uchu. Kikinkunapa wasipi uchuta charinkichi? Ari, rikuy tiyan. Pukachu kan? Ari. Ña. Mikushkankichi? Ari. Mishki mishkichu? Imashnata kan? Hayak nina. Hayak nina kankichi, nachu? Hayak nina. Picante nikuyka hayakmi kan. Hayak hayak, nachu? Asha ashakuta malishpalla. Ninchilla, nachu? Ashta, ari, shinaka puka uchu, nachu? Imata kaypi charini? Puka pukpu. Ari, puka pukpu. Kaypash pukpumi kan. Kayka pukacha? Mana. Mana, kaymi puka pukpu, nachu? Shinaka, ña, katishun ashtawan. Imata kaypi charini? Puka rukutu. Imata? Puka rukutu. Puka rukutu, nachu? Kaytaka mishu shimipika pimiento ninchi. Chaymi kan, ari. Chaypash mishkimi, nachu? Mana. Mana, mana, ari, mana mishkichu kan. Shinapash aychapi churakpi kusakpika mishki mishkimi mikurin, nachu? Shinaka, puka rukutu. Rukututa wasipi charinkichi? Ari. Ari, mamakuka rantinmi mikunapi churankapa, aychapi churankapa, nachu? Ña, katishun. Imata kaypi charini? Puka ushuta. Puka ushuta. Pita puka ushutata charinkichi? Ñuka, ari, shina nina kan, ñuka, ñuka nina kankichi, nachu? Ari, katishun, puka ushutata. Imata kaypi charini? Puka sisa. Puka sisa, ari, puka sisa. Wasipi charinkichi puka sisata? Ari, ari, charinkichimi, nachu? Shinallata, imata kaypi charini? Puka shunku. Puka shunku. Kikinkuna shunkuta charinkichi? Ari. Ari, maypita charinkichi shunkutaka? Kaypi, kay ukukupi shunkukuta charinchi, nachu? Shunkukuka shinami ampakun, nachu? Ampakun, nachu? Puka shunkuku, nachu? Ari, shinallata ñami tukuchikrinchi, ñami tukuchikrinchi. Imata charini? Puka shimi. Puka shimi. Kankunapa shimi pukachu kan? Mana. Mana, shinapash ashaku pukami, nachu? Ashaku pukami. Shinapash puka shimi. Imata kaypi charini? Puka furu. Puka furu. Furu ninallami kanchi kaytaka, nachu? Furu. Ñallami ña yakuwan pukllana punlla chayamukun, nachu? Furupi huntachishpa, nachu? Furupi huntachin. Shinashpa ña yakuwanka shitanlla, nachu? Ari. Ña, furupi. Puka furu. Imata kaypi charini? Ima? Puka hulun. Ña, puka hulun. Kay chawpikupimi puka puka, nachu? Kayka mishkiwanchu, kachiwanchu? Mishki. Mishki mishki, nachu? Puka hulun. Ña tukuchinchi, ña tukuchinchi. Imata kaypi charini? Puka chillu. Ima? Puka chillu. Puka chillu, ari. Puka chillu. Imata kaypi charini? Puka antawa. Ari, puka antawa. Kankuna antawata charinkichi? Mana. Pukllana antawakutalla? Ari. Pukatachu charinkichi? Mana. Ari, ña. Ña, shinaka. Y kaypi tukuyta puka amuysa, ari. Kaypipash charinchi puka amuysata, nachu? Shinaka, rikuychi, ñukanchika ashtakata charinchi pukawan. Ashtakata pukawan charinchi. Wakinpika shina ukuman churakunata, nachu? Ukukunaman churakunata pukata charinchi, shinallata ashtaka pukawan kawsanchi. Shinaka, ñukanchika kay pachapi kikinkunawan hapikrinchi shuk shuk fankakuta, nachu? Shinashpa shuk yuyayta nikrinchi, shina nisha, nachu? Ñuka shukkuta willachisha. Kayta hapini, ña, puka amuysata mikuni nisha, nachu? Ari, wakinkunaka na mikushpapash kaytaka mikunacha? Kaypika imata nina kani? Puka antawapi pukllani, purini ninalla kanchi, nachu? Shinallata ña ñukanchika hapikrinchi shukku shukku, maykantapash, shukku shukku hatarimuy, kikin hapi maykantapash, kanpa munashkata, shamuy, hatari, shinashpa rimakrinkichi, hatari, hatari. Mana carro ninachu, nachu? Hapi, hapi. Ña. Katipay, katipay. Hapilla, hapilla. Ña. Kayta hapini nina kan. Ña. Katipay. Yuyaypi charinkichi imatami charinakunkichi, nachu? Ña. Katipay. Ña. Ña. Katipay, katipay. Imatami charinakunkichi rikuna kankichi. Katipay. Ña, katipay. Ña, shinaka rimagrinchi, nachu? Ñukapash kaypi tiyajuni, ñukapash nigrini, shina, nachu? Tiyajushpaka nigrinchi, ña, puka ushutata charini. Ñuka nini, nachu? Ari, puka shunguta charini. Kikinkunapash shinallata nigrinkichi, nachu? Ari, ña, ñuka nijuni puka ushutata charini. Kankunaka imatata charinkichi, imatata rikunajunkichi, nachu? Ña, jatarishpa rimapay. Ari? Rimaylla. Puka amuysa mikuni. Ña, puka amuysata mikuni. Puka chillu mikuni. Puka chilluta mikuni nina kanki, nachu? Ña, kutin. Puka antawa charini. Puka antawata charini. Ari, rikuchishpa, ñawpaman rikuchishpa, ari, shina. Puka julun mikuni. Puka julunda mikuni. Nipay. Puka wallismuyu mikuni. Wallismuyuta mikuni. Puka sisata charini. Ari. Puka shimita charini. Charini, ari. Puka shimita charini. Puka tullpuna charini. Puka tullpunata charini. Puka shunguta charini. Ari, puka shunguta charini. Puka sirisa mikuni. Puka sirisata mikuni. Ari. Puka rukutu mikuni. Puka rukututa mikuni. Ña? Puka pukputa charini. Shinapash kankunaman uyankichi. Uyawaychi, wawakuna. Kaypimi, kaypi nijun, puka ushuta nijun, nachu? Kaypimi mirachinchi, rikumunkichi? Mirachinchi kay ta nishkaguta rimankapaka. Shina, rikunkichi? Ta nishka, ta shimikuta mirachinchi. Rimankapa mirachinchi. Shina ninchi, puka ushutata charini. Ari, chaypipash shinallata, kikin kutin nipay. Puka amuysata mikuni. Ari, shina nina. Kutin, kikin. Puka chillu mikuni. Ta, tata, ari. Kay tata yapachishun, nachu? Kutin nipay. Kutin nipay. Ñuka chilluta mikuni. Ña, puka chilluta mikuni. Katipay. Puka antawata charini. Ari. Puka julunta charini. Ari. Puka wallismuyu charini. Tata kungarkanki. Puka wallismuyuta charini. Ari. Katipay. Puka sisata charini. Ari. Katipay. Puka shimita charini. Ari. Puka tullpunata charini. Ari. Puka shunkuta charini. Ari. Puka sirisa mikuni. Kay tata churashpa. Puka sirisata mikuni. Ari. Puka rukututa mikuni. Ari. Puka rukututa charini. Ari. Sumak kan, ña? Shinaka, ñukanchika shina rimanata yachakuna kanchi, nachu? Chaymanta kay fangagukunataka ña kutin tikrachishun, kayman churapaychi, kayman churapaychi, nachu? Ña? Churapaychi, churapaychi. Ña, kasillagu. Kunanka ña kutin shuk fangata kugrini, uyankichi, wawakuna. Ña shuk fangata kugrini. Kunanka shuk fangata kugrini, maypimi chaykunallata kaypi tiyanakun. Ari? Shinapash ña kikinkunaman shugu shugu. Imata nina kankichi? Ña. Yachachik yupaychani, nachu? Ña. Ari, katipay, katipay. Ña. Ña, shinaka, uyankichi. Tiyari, hapi, hapi, tiyari, tiyari. Kunanka tapuchisha kikinkunata, chay fangapi rikushpandi, ima shuti karka? Amuysa. Amuysa. Tullpuwan nigrinchi, pukawan nigrinchi. Puka amuysa. Kutin, kutin. Puka amuysa. Kayman? Puka puru. Ari, kayman? Puka shunkuta. Puka shunku, ña. Kayman? Puka sisa. Kayman? Puka pukpu. Puka pukpu. Kayman? Puka, puka. Puka ushuta, nichi. Puka ushuta. Kayman? Puka antawa. Antawa, nichi. Puka antawa. Kayman? Puka kulun. Kulun, nichi. Puka kulun. Kay uraman? Puka. Kaytaka na riksirkankichi, nachu? Ima shutishi? Muruysi. Muruysi. Puka muruysi. Puka muruysi. Kay chawpipi? Puka. Puka shillu. Kayman? Puka puru. Puka puru. Ari. Shinaka kaytami ñukanchika rutugrinchi. Shinashpa kayguta llukchishpa, uyankichi. Kayguta llukchishpa ñukanchika churashun kaytashnalla, rikuy, shina. Kayta llukchisha, kayta llukchisha, churana kani puka pukpu. Ari, shinallata kayta rutushpa, kayta rutushpa shutiwan churana kani killkana pankapi. Maypita, maypita? Rikuy kaypi. Rikumunkichi. Puka sisa. Sisata kaypi churani. Kaymanta llukchishpa killkana pankapi llutankichi, nachu? Ari, kaypimi, kaypimi llutana tiyan, uyankichi, kaypimi llutana. Rutunata apamurkankichi? Ña? Mana charinki? Ña, mañachirishpa, ñuka shuk ishkaykuta charini, mañachigrini, nachu? Shinaka, ñukanchika kay puka tullputa ña asha ashagu yachakushkanchi. Kikinkunata ña tukuchinkapa, rikumuychi. Imatami yachakurkanchi? Puka tullputa. Puka tullputa, nachu? Puka tullputa yachakushkanchi kunan. Ama kunkankichichu, tukuyta puka tullputa charinchi. Ari, shinaka rutugrinchi, ñukanchimanta kay pachagukaman kashkanchi, killkana pankapi rutu churagrinchi, yupaychanchi nishpa nipanchi uyanakushkamanta, kayakaman.